Oi. Oh, ya, mesti ya, jadi. Ngan sak lah. Ni to koro. Banyak, banyak. Tiba kata Tina. Wah, wah. Apa? Apa nenta bhai ba bhai nai? Duita ni dikhe se. Ore han isi se.